Io devo fare la stessa cosa delle corna. Te gh'é de fà cus'è? Non ho capito. Corna. Le corna. Cusì. Ah, bravo. Tanto se vedono la tua faccia. Alura, sèm chì che caminum per la strada in una città meravigliosa che si chiama Milan. E sèm dré a purtà de la gent, di forestee a la metropolitana. Alura, cosa pensì de la metropolitana de Milan in confront con quèla de Genoa e con quèla de... Quèla de Bèrghem. E de Londra. A nòstra a l'é ciù longa, ciù bella, ciù frequente, a fonçionn-a megio, l'é tutto megio a Zena che a Milan. Te sét d'acòrd anche té? Chèla de Bèrghem la ta porta depertüt, invece chèla de Milà l'è un burdèl. L'è un burdèl. Són d'acòrd anche mi, e difati mi la ciapi pòch, la metropolitana. Alura, andèm de chì. Sì. Tanto vedum i zòn püssee bèi de Milan. Ma sèm in mèzo a la strada, me pare. Vabbè, ma tanto gh'è minga de vetür, dunca. Vabbè, l'è un'altra roba, perché vialter savì che Milan a la fin l'è un paesin. La gent, quattro persone. E alura, in fin de la fera, i machin hinn pòch. Perché tanto gh'è quasi nagòta de vedè, no? Gh'è una quai geseta, gh'è, ma quèla l'è vera. Una mostra de chì, de là, ma... La mostra l'è la femmina del mostro. Fanno una sagra. Hinn dré a fà adès una sagra che la se ciama Expo. Expo, e... Ah, quande fan i frisceu, quella röba lì. Sì, sì, l'è tüt in sul mangià, in sul minga mangià, e quei che gh'han mal de pancia perché mangen no, però una roba africana. Va ben, va ben. E alura fan la sagra lì a Rho, tra l'alter, minga a Milan, a Rho. Ah, Rho. L'è föra de Milan. Però l'è un citadon, confront a Milan, Rho. L'è na roba. L'è un pò compagn de Fiuran e Gazzaniga. Fa la Turigia, ecco, sì, che i è di cità gròsse, no come chì a Milan, che, però, scüsém, gent, gent. Ti te gh'é di puteri magic, perché te vedet la machina, anche se te la vardavet no. Mi gh'ò i euggi derê. El dis anca inscì el proverbi: genues, gh'han tücc i öcc de dré. Non so se sia una bona cosa dita cusì, perché... Guarda, l'è un proverbi, la sagessa popolare. Vabbè. E dunca, alura, sèm tücc content. Tücc contentissimi. Èm parlà de tanti rob interessant. Mi son contento perché oua vaggo via da sto belin de paise, Milan, torno un pö a Zena, bravo, donde e cöse fonçionn-an, donde gh'é a metropolitann-a bella longa, bella... E meno mal. Va, va e cünta sü di bisògn che gh'èm chì a Milan, e magara la pròssima volta che te vegnet pòrta anca un quai danè. No, sei viatri quelli che devi portâ i dinæ. L'è facile, l'è facile. Vabbè, una volta l'era cusì, e poi... Dunca, i danè, e alura te ciaparò anca vulentera, te slargarò la man. La man, vabbè. Commenti su quest appel umanitari? Se ti te a lavi primma, va ben. Se ghe sarès vergót anca per me, bravo, me faria mia piasè, cioè. Alura, perché l'important... Basta che segge netta a man, pöi. Ecco. D'acòrd. E dunca, quèla chì l'è una dimostrazion che se pò parlà intra de nöm in italian, perché nöm sèm dré a parlà in italian, che l'è la lengua püssee vera del mund, e dunca, viva l'italian. Ciao. Si vedono le corna, intanto. No, no, no s'è vist. Perché? Adieu.